Khrista nyo mpeki chena lo nte dambla tef miko chena shibinyo. Ngon tano ka nigele takasha education ngon jo ige tano dele. Nga Daniel chapter 1 verse 4 ka kyan chute jo ji binyo. Children in whom was no blemish, but well favored, and skillful in all wisdom, and cunning in knowledge, and understanding science, and such as had ability in them to stand in the king's palace, and whom they might teach the learning and the tongue of the Chaldeans. Mpege jo pigi siso swingi wana ngwa pige mino. Nte nga Bible ka shaka lo hanche. Dehanche teo mpege nyu katin hi biyo. Takasha hi shingo hyom no hoya, jiga tengo shachin chilo sho. Ntengo jiga ji nyu takasha hi puo. He ke binyo, lo nte takasha hi kachang le he binyo. Ayen tengo takasha hi dihanche te na ngor jin shim no binyo. Bible hi gen biyo, ngon takasha ko phum no ho binyo. Bible ge hi na ngon sangkare them no ho binyo. Kacham me takasha pele Bible gen biyo pikire. Ntengo science jo shwe ngon tangong tengo Bible ka hero binyo. Ntengo ecological digan tangong teyo, ecological jo shwen na rengong Bible ka hero binyo. Ntengo mathematics, ngon tangong te mathematics tangong hero binyo. Physics tangong hero binyo. Biology tangong hero binyo. Ta pele Bible biyo pikire. Aye ngon taidin jero ching chungo. Mpege jo hi sha binyo na. Ngon taidin jira ching shi. Ntengo taidin hi to kwa to shio. Jo hi ge hegen tanga binka mpepe ngon ra ching na tile. Ngon dehanche to hyong binya. Lo ngon takasha ga hi shingo. Ngon ta menyu genyu dehanche te binya. Ngon jo hi ge hegen tanga de. Ntengo mpege jo hi hyongo takasha hi phulo toya. Nte takasha ga chile ngon shingong ge ntanye ka ta cho binga gwa, do thoka gwa. Ta menyu le ra huka he. Lo mpege le anyo nyi ge he, thogo chi thelo tile ngon takasha ga hi shingo. Ntengo ching gwa shia chilo hyang chi te. Ntengo takasha ga hi puo, ngon mpege jo hi nyi ko henya. Lo mpege jo hi ngon ne nyi ko te ya. Chika chi ngon takasha ji shingo. Mpege nyu ge nyi them no te telong ko henya. Shige nyu ntengo taiden hi kaching ka kwa te shim no binyo. Nte ngon takasha hi shingo. Ngon ta menyu de nyu. Taka gwa shin rep no binyo. Development menche. Nte nta menyu na ta hi shalon rang ge nyu, nte menyu sente ge shi. Nte ngon social life ki pe menche. Nte ngon kama nyu ge hyung menche. Nte ngon individual ge hyung menche. Nte ngon society nyu responsibilities menche. Nte ngon tahi den hi. Loba shi ngon te menyu sente shim no binyo. Jiyun te takasha hi le ngon te menyu ge hyung ka lom no ka ho. Lo sham no ka ho ha. Aye ngon takasha hi ge hi shingo. Mpege kara ching hi telong bin te chika chingo. Ajitin telo hem ngon chika chi abong gam nung bang ge tego hanya. Jiyun ten ka sa sha ka lo ge le. Mpege jo gen biyo. Takasha kan chung yu. Lo tara ching ka ko ga he nyu. Ado ka gwa nyu. Lo jiyun chi na ma sente shi lon rang ge nyu. Ji takasha phu binyo. Ntengon takasha phu ka bine chi ge nyu. Ngon ta menyu sente shi nang ge nyu. Ngon do ka gwa. Ngon kara ching kan chung. Hi shango ngon ta menyu sang si non rang ge nyu. Nte takasha hi phu he nyo. Nte ngon njang tre nyu de nyu na re takasha le kachang pi re ko sho. Nte la si ka nyu biyon college shamongo universities ka ti degrees ka shing na kachang he binyo. Aye ngon re ching shi tile ngon khoi ge nyu. Nte ngon ta me le illiteracy le kachang he binyo. Illiterate. Lo illiterate le ngon ta me te nyu de kang ge he lo bin chika ngon hi ko ke to shim no binyo. Ngun thakasha go hi sha ron jo. Nte ngun temenyu senthe kemuthe go thwe yo. Nte ngun temenyu le thakasha sang pire lo. Che nte ngun thakasha hi sha lo bin thwe yo. Nte ngun temenyu genyu, nte ngun teme sang sing shi, nte ngun teme senthe shim ho binyo. Nte ngun papunyu, anyu ngun ne teme kaha le thakasha ni he binyo. Aye nde kawa, ngun papunyu le thasha kami le kechani he illiterate, ngun papunyu le. Aye, anyu ngun ne nyu ngun yen theo. Ngun na thasha lon rengenyu. Gunge lasika nyu. Nje ngun no shishi, te college ngun ge bino. Shanchu te ngun ne thakasha phulo binyo. Aye ngun thakasha ge shong de te yong bina. Nte ngun teme genyu kagwa le gunre lo bina myona. Aye ka se ka nyo gwa kemü gun to do hika re chingo pangam ngun to kame le bing henyo, rochi le de ye the yo. Nte ngun temenyu denyu, nte ngun jang tre pun denyu thakachan thelo ho, thelo kesu le gun re binyo. Rochi thelo kesu le de han che theo ngun chichi challenge kechi ngun face the mo. Rochi challenge kechi shango ngun de han che theo thakasha hi na pire lo, lo thakasha hi lo ba shi nte menyu sang si na mo. Nte ngun thai den re ching shim no binyo. Nte ngun sha kelo kele, ngun renyi nyu menche, nte ngun jang tre nyu penyu, a pe na re development kagwa le re kelo he rom jo. Nte keshen shen develop schemes le re kebin he ro binyo. Aye chi den chi le ngun teme genyu hu digi kagwa tha the gu no ka nan le roswa. Aye ngun development kagwa den shen re rom no ho binyo. Nte ngun sa menche, nte ngun lasika nyu thakasha menche, nte ngun kendre kendri, ngun kate kechi, ngun kapu pen, ngun jurala, nte ngun social life hihi ngun de han che theo, ngun temenyu senthe lo mo. Nte ngun thakasha hi shen bin the yo. O chin chi ngun thakasha hi shango, nte menyu senthe shim no the yo. Chichi thelo kemu chi le, nne do ale, agen binyo, lo ngen binyo. Chi yun te ngun teme a da thai den re ching shim no bine. Nte nka le jo kaha jo lo ka nyi ge le hihi. Nte ngun teme denyu illiterate, do illiteracy hi le kachang le binyo. Nte ngun jang tre penyu penyu, kaha nyu pene thakasha kachan ne he kosho. Aye kaha nyu penyu le thakasha hem jo. Lon the thakasha he binye, chinyu chi illiteracy, chi kathe illiterate teme dene kachan ne hem jo. Yen te ngun hinyu de han che theo ngun temenyu hi na literate thakasha nyu the pire lo mo. On te ngun thakasha nyu hi gunge chi den chi senthe shim nya che lo. Ngun responsibility, ngun tho den chi ngun ne thelo bin jo. Che yun te nga seka kande jo kame ki nyu. Menche ngun thakaha, ngun mpu, ngun tre pun denyu che ke he jo she ngun kame nyu tha ma le. Nka sha lo kele thakasha le nde ke the yo nte parenting problems le bin binyo. Nte mape majinyu le thakasha nyu the do nya che lo. Nte nchenyu sang sing ka nang hi le takhi swa. Shigenyu nte ngun thakasha nyu le gunge nte ngun papunyu menche, nte ngun shensin selo menche, thakasha hi lo ba shi pi shim na ho binyo. De senthe shim na ho binyo. Nte youth nyu denyu illiterate teme le kechang ha binyo. Lasi them ko nyu phanyu ka he le kechang ha binyo. Shenyu nte ngun teme chi den chi na de han che theo awareness, thakasha ki pang menche nte ngun social awareness tha hi de hi na sha lo mo. Chi le nne do ale ngongen be binyo. Lon te ngun education hi kagwa ta shem tho yo, social problems le be binyo. Nte social problem le ngo society ni bichang le be binyo. Temi ka ha le identify tho yue da lo wa, ay temi ha le yue da sham be no wa. Ay te ngo social issues, problems le ngong njang tre ni de la be binyo. Shenyu ngong responsibilities le de? Ngong responsibilities le de han chi ka the, ngong thaka sha hi shingo ngong temi nyu sen the shim no, temi nyu na tha hi sha chin chi dom no. Advance jo shwe technology menche, development menche, social issues menche, social justice menche, ntengo education ka phusa menche, ntengo tha de hi jo ka he shim no. Tha de hi jo ka he shi chulo ngo temi de ne gwa lo wa, ngo temi ne gwa pre lo wa le. Proverbs 15:33 ga nga jigin jile han jige the. The fear of the Lord is the instruction of wisdom, and before honor is humility. Npe thaka sha le karching gen chonyu pire lo ka he. Lo ngong kara hu ge ji he lom siang gong, ngong ka sanyo, ngong sanyo ka shen te, jing ge shen tho he ge be. Chi nyu ji pire he ne, lo ngong sanyo ka shen jo he bin tho yo. Chi nyu ngong thaka sha le kwa chen chi, lo thaka sha le ngong temi genyu kwa pa na wa chi ka te masa sha binyo. Job chapter 28 verse 28 ga jo shile yan chi te. And unto man he said, behold, the fear of the Lord, that is wisdom, and to depart from evil is understanding. Nga Job ko ngong sha chi lo binyo. Nte Moses la ka ngong sha ko lo le yan chi te. Moses le Egypt nyu hi ngong thaka sha he lo hale jo te ngo ne sha lo binyo. Acts chapter 7 verse 22 ga jo ngi le. And Moses was learned in all the wisdom of the Egyptians, and was mighty in words and in deeds. Moses le tha sha lo nyo. Tong bing chen hem, ay Moses le Egypt nyu thaka sha ji sheka lo sheki atami nyu de na de ha je to hyung hem no ho, morality, ethics, do humanities, de ha je to atami na hyung no ho yo chu te, tami nyu sang sing hele chu te ngo ne ka sha chen chi lo binyo. Paul jo shwe nga ngong kan thang ngong ka Paul le Gamaliel chu te thaka sha nyu pundi nyu me rabbi nyu shingi byong sha lo hele chu te. Lo Paul le tha sha lo shegi a thaka sha shango npu ge nyong ka ni nyu ti mo. Npu a thaka sha hi shang ti o Christian nyu temi genyu kanjing ka the chang sha gura hele chikathe ngo ne sha lo binyo. Lo persecution Christian nyu ti me chikathe ngo ne sha lo. Aye Paul le Damascus nyu ga gong ka, sanyu Jesu Christa tanang ka lo shiki, aka hyung ne ge cha the ko, lo aka hyung ne ge cha the ga ko shiki, Jesu Christa le Paul hi shango ndong a the tho the hele chikathe sha lo. Lo Paul le thaka sha ga hi ye ka lo, hi shango atame nyu genyu, lo sungi ge tame nyu genyu ndong the tho the ka he ngwa phe ko sha lo binyo. James chapter 3 verse ni ga ko hyang chikathe ga ngong sha ka lo ga le. Wisdom do education le to bear the fruits for common good. Ngong thaka sha hi shan tho yo, ngong thaka sha gi na ngong tame nyu aphi genyu ka gwa hi na pirem no ho binyo. Joshua chapter 1 verse 6 ga ko sha ka lo ga le hyang chukathe, thaka sha hi shan no tho yo, nte ka gwa lo nte ngong thonyu tha phe the pa no ka hele ko re le chikathe ngo ne ka sha lo binyo. Nte ge shikan thunyu thaka sha shan the yo. Ngong education je the yo nte. Education is to educate individuals within society. Education hile nthengo society nyu tame nyu hi senthem no ka ho chikathe ngo ni sha lo nyo. Lo education hi shambing thewe yo, nthengo tame de nyu, nthengo economic, nthengo kanya gang gwa sangki pa na re, business me che de re, ngon sang king shelo ka gwa bini che thenga shalo nyo. Lo thaka shai shamin thewe yo, tame nyu a phe hi na gumren the kam mi theo, nthe tame nyu senga the, tame nyu juru la ka gwa, tame nyu ka hyung hyung cha ka gwa, tame nyu tho ka gwa ka the. Lo tame nyu na dehan che theo nthengong society hi hyung na hoya. Thoji denji incorporate theo, akam mi the shangro ngong kam mi theo, kan thao kam mi theo, tame nyu sen theo, tame na ka gwa sa nyu ti ka hne che the. Nka sa sha shin chi lo binyo. Chonte education jiga thengo shalo theyo. Tame nyu na ngong society nyu, thengo tame de nyu hi dehan che theo tame jong ka ngeo hem na hoya. Lo nthengo chihan che the ka ngeo he bing thoyo, thengo society nyu dehan che theo ka gwa na ren na hoya. Lo ka gwa le dehan che theo, ngong tame sang sing chi ya, ngong chi go shalo binyo. Chenyu thengo thakasha hi shango, ngong tame nyu sen them na ho binyo. Nthe Kristo nyu, akasho, apunyu de. Nthe ngong tame a phu thai de hi sha ga gwa theo hyom na chi lo. Nthe ngong education ge shin he dare, nthe ngong thaka nam ko de. Nthe ngong thakasha gu le, ngong shango, ngong degree ge chi, certificate chi ga changa thi ba men ji ko nyo, nthe ngong tho gwa le pi re ko de. Cheyu nthe ngong Bible ka sha ga lo che, Bible thakasha ni bi yo. Nthe ngong ching ka ji nyu thakasha hi phlu ya chi lo, nthe ngong ge nyu ka gwa le go re de. Lo nthe ngong teme ge nyu ka gwa le go re de. Lo nthe ngong teme nyu de nyu thakasha hi ngong sang sing na ho binyo. Nthe ngong ching ka ji nyu hyung se ka thakasha shin sham na ho. Ahi ngong thakasha hi na Bible gen hi bi yo ban jen re lo. Chon nthe ngong ching ka ji nyu thakasha hi phu lo, nthe ngong ka ma nyu, nthe ngong ka hyung, nthe ngong ka hong nyu teme hi sang sing shim na ho binyo. Chenyu nthe hi nyu, apu nyu de, nthe ngong teme a phe da nyu me theo. Ngong thakasha nyu hi ka rang ngong kinyu ka che, kinyu ka khu na ho, nthe ngong thakasha hi nyu bi yo, ngong teme hi sang sing shim na ho binyo. Ngong na yo tho hi ding hi theo, mpege jing ka pi the shim na ho binyo. Ngong ne tho hi ding hi the shim nya che lo, nthe ngong thakasha le ngong teme nyu ge nyu amin ka pu them ko te. Lo ge nyu men che, nge nyu na re, amin ka pu them ko te. Chenyu nthe ngong thakasha ge shong pe ge shi gan the nyu, nthe ngong teme nyu sen the, lo ngong teme sang sing shim na ho binyo. Shang che te ngong teme nyu na ka gwa sa nyu pe na ho le. Mpege jo hi ka di theo, ngong kan thang ka lo ge nyu, mpege che na, lo teme de ko la le, jo hi ge hi nyi no ti ya. Mpege hi ra ching o, ngong ke hi nyu wa sa bi yo. Nthe ngong college de nyu the bi ye sham. Ba hale degree lo lo kon jo he bi ye sham. Nthe ka hale employees to he bi ye sham. Ahi ngong thakasha hi le ngong shi, nthen shan ngong ka na ha. Shi ngong hi thakasha ni bi ka che ka re o. Ngong teme nyu sang sing si le. Mpege na a heng ga gwa ki pa shi. Ngong cha jang tre pu nya pe pi shin da chi te. Ishi bi ne, se ngi shwe.